Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu pulang lawan ulun di channel Hadi Batola. Ini ulun ada di Handil Bakti. Kita datang kujul-kujul tadi buhannya ai, bajajalanan di Handil Bakti ini. Ini sudah tuju bulik kita nah. Nah, ini nang di sini nang banyak orang bajualan buah tuh nah, buhan pian mun bailang ka kota Banjarmasin, mulai Hulu Sungai kah, mulai mana kah. Nah, bisa pian bajalanan ka Handil Bakti ini sore. Ini masih jam yang apa nih, jam 2-an buhannya ai, banyak yang masih belum berjualan di sini, kena pian ke sininya tuh jam 4 sampai jam 5 tuh nah, sampai ke arah maghrib tuh buhannya ai, rame di sini orang berjualan. Jadi sambil bajajalanan, sambil berbelanja, nyaman di sini. Nah, nah, ada apa nih nah? Anu, kalau ada pejabat, kalau lah kira-kira lah tamu penting kira-kira dikawal tuh buhannya ai. Rumah makan Warung Bagus. Nah, jurang Warung Bagus tuh di sebelah kiri kita tuh buhannya ai sana. Nah, bajual kopi, es teh di sini. Nah, ini napa mobil nih, ke pinggir kah apa kah, yuk lah. Kalau lah ke pinggir, ulun mau ambil sebelah kiri tadi sudah nah. Nah, ini tadi pas tolak ke sini buhannya arinya nih apa burintisan. Awas kada hujan wadah kami, tapi kada lebat hujannya sekalinya. Ini pas buliknya nih ulun panas nah pinanya nah, cuacanya panas. Taiti. Wah, ini ke kiri ini mobilnya nih. Kita bagagamat aja buhannya lah. Kita bakalah buhannya ai, karena kita beri juga, orang sudah memberi isyarat ya kalau buhannya leh. Hendak ke kiri sidin nah, bajual es teh jumbo di sini macam-macam ya tuh mah banyaknya ai, minuman-minuman mun panas nih buhannya ai. Apa yuk, kapingin ai singgah juga gitu nah, cuman nih ulun nih kada apa yuk, kada takana haus bener. Bajual buah semangka nah, jadi di Handil Bakti ini banyak orang berjualan di sini. Nah, es jeruk jar, es limau, limau jar kita, limau di sini ini es buah segar ya. Nah, kalau dilihat wadahnya tuh buhannya ai nah dikit banar lagi isinya. Sahibak awal-awal tadi lah buhannya lah. Tinggal sedikit nah, payu aja sidin berjualan tuh artinya tuh. Nah, elah, ada pulang orang berjualan nih, belum lagi banyak ini. Menang harinya kena jam 4 sore, bahasar tuh sampai ke parak maghrib, sampai ke malam ada aja rame yang berjualan di sini. Berjual buah, nah, nah ulun bingung nih, berjual buah banyak banar di sini. Maka buah nih buhannya mun kada payu kayak apa nasibnya gitu nah, ulun kada kawa mikirakan saking salutnya nih lawan buhan penjual-penjual buah tuh nya, maka banyak kah saingannya kada seikung berdua gitu nah. Nah, berjualan aja urangan berarti payu aja tuh ngarannya tuh. Nah, ini berjual es pulang nah. Nah, belahan lah haus-haus pian singgah aja nukar es itu. Biasanya harga ulun kali suah jua pang singgah nih, cuma harganya tuh kira-kira aja buhannya ai, itu paling 5 ribuan biasanya tuh harga nang standar banar sudah tuh nah, betulisan ai 5.000 jar sidinnya tuh. Ini berjual tisu nah, nah tisu obral, tisu mun kulir nukar tisu di Indomaret, di warung kah, Handil Bakti ini murah harganya tuh buhannya, enang di pinggir jalan tuh terkadang model kayak 3 pak misalnya 20.000 biasanya lih. Nah, ada es tebu murni, ujar kami es tebu nih nisan buhannya ai, nisan. Orang Banjar nyebutnya nisan, guringan maknyus. Nah, guringan maknyus itu ada. Nah, di sini buhannya nah bila sore nah ini banyak juga yang berjualan di sini di muka masjid nih. Masjid Al Musallun kalau kada salah ingat ulun. Ulun hendak menyirit tadi nah mata nah kada sempat. Disambat membacaakan ulun. Masjid Al Musallun juga ya kalau kada salah. Ah, panas harinya ih. Tulak burintisan harinya, buliknya panas. Ada Indomaret, nah apotek di sebelah kanan. Istana Walet, apakah tuh lah Istana Walet tuh buhannya lah. Ah, panas cuacanya, panas sekali. Nah, buhannya ai bahujan kelihatan lah nah tuh di higa-higanya tuh nah, ada banyu, orang berjual tisu nah. Ulun pas takana ada aja tisu di rumah. Nah, kada kerasaan sampai Piulan buhannya ai, di muka Piulan nih ngarannya nah. Oh iyalah, belum lah yo, belum lah. Ini lain langgarnya nih. Masjid nih buhannya, ini ada masjidnya, sini ada rumahnya jar. Rumah siapakah, ulun kada tahu jua. Nah, ini nah muka Piulan tuh nah, langgarnya. Nah, ini Piulan jar ngarannya, ulun membaca di sini ja pang. Nah, ada nah, mana bacaannya tuh semalam di gapuranya tuh nah. Nah, Jalan Piulan Raya aja, RT berapakah? Kada sawat tabaca ulun RT-nya. Nah, Indomaret. Nah, Indomaret nih buhannya ai, dahulu mun pian tahu yang ngarannya apa yo, rumah Abu Nawas. Nah, itu yang diulah orang Indomaret wahini. Nah, jadi mun handak singgah ke Indomaret yang arah tuju ka Marabahan nih lah atau tuju ka Kapuas tuh, nyaman tuh singgah ke kiri aja langsungnya. Kebanyakan di Handil Bakti ini Indomaret atau Alfamart tuh buhannya ai di sebelah kanan. Nah, itu sebelah kiri jalan kalau kita ke arah Marabahan lawan ka Kapuas nih. Nah, kita ke arah Marabahan buhannya lah, di simpang ampat nih aturannya lurus buhannya ai. Cuma karena kenapakah lah dialihakan gitu, nah, supaya jangan macet kalo. Nah, kita ke arah sini hulu kita, nah, baliwat dahulu kita ya. Itu Pulau Bakut ya, 7 kilometer, 7 pal aja sampai ke Jembatan Barito buhannya ai. Kalau ai ada handak yang ke sana, nah, jauh kada amun bakandaraan nih, sasapuluh menit lah kira-kira tuh buhannya ai. Nah, kita ke kanan sini, nah, mutar tadi pang, aturannya lurus saja dulu, lurus. Ini zaman model kayak padat-padatnya nih lo lah. Nah, jadi diarahkan pulang ke sini, mutar-mutar dahulu. Nah, jembah jembatan nih buhannya ai kita ambil ke kiri menuju ke Marabahan tadi. Aduh, hati-hati buhannya ai, licin nih habis hujan. Nah, tuh ada orang bajas hujan pulang, ya kan. Hujan saku masih di sana lih. Bisa tatamu hujan pulang saku ulun nih. Nah, di sini buhannya ai. Nah, ini napakah kurang nih? Ini banyak yang berjual pentol di sini. Nyaman-nyaman pentolnya. Jadi bila pian talalui sini, nah, urang Hulu Sungai kah, mana kah, nukar pentol di situ, nyaman rasanya. Ini pentol jua nah buhannya ai nah. Pentol kena bila paman pentol menonton video ulun nih lah, mun nang gara-gara video ulun nih rami kena kaitu, nah, kalau ai ulun mancucuk pentol gratis. Nah, ini sudah di muka kampus Hasnur. Nah, kita beliwat aja buhannya lah. Kita kada kuliah gitu. Nah, ini orang berjual kambang. Nah, ini kambang banyak di sini nah. Ini videonya nih sampai ke Rai 3 gan buhannya ai, kada panjang-panjang, kada sampai ke rumah. Sampai di Rai 3 aja. Wanted. Wanted, ada tulisannya Regina wanted, tudi lah, ada yang tuti buhannya wanted. Nah, itu orang Banjar, cuma orang Banjar nih inya paham. Nah, biar tulisannya lain, inya paham. Nah, mobil truk nah di muka nah. Nah, truk. Tangalih sedikit ulun bedahulu, apalagi di muka tuh Rai 3 buhannya ai, mun ulun bedahulu. Baik ulun badiam pulang, asa kaya mahulu-ulut lih. Ayu ai nih kita basabar haja gin di sini buhannya ai. Atau kita ampihakan haja hulu videonya lah. Ini kalawasan pulang mairingi truk nih buhannya ai, handak badahulu ulun rasa kada nyaman, kena di muka truk badiam pulang. Maka nih mantapnya buhannya. Touring tuh buhannya ai, touring. Ulun ni pabila kawa touring leh. Lagi sampai ke Batulicin kena buhannya, bila sampat hadangi aja lah. Insya Allah ada aja jua handak nang tulak tajauh-jauh tuh. Nah, sampai di sini gan ulun lah. Nah, di sini nah nyaman aja badiam nah. Nah, berilaan buhannya lah. Banyak salah kata, kekurangannya banyak banar, ulun minta rela aja. Nah, ulun akhiri dahulu nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.